Eyalama noi ituŋa kere lu ejaasi etupitos otoma Teso Express Media. Era lo apak ne epol ido ejok noi naarai era abalasa na itegearit kede ainumunum ido erai na ailel. Lolo adau Etop Radio alacun igalin lu itetiak, lu da aboliak ake, lu Etop Radio otoma program ŋol lo Enyadu, ainapeta ŋun Enyadu. Enyadu, era ainapeta nu eboliasi ituŋa lu Etop, apoko lo Etop. Pero ejai icikakin *236*3*5#. Opedor je itelekar iboro lu egelegela, ejaasi igalin, ikapun apiai, koro ejai awanyun bon ebe ejaasi jo kede 2000 toma account kon, ŋes ipedor je itelekar. Ido bo ebakai bon ebe, ne inyikokina jo abolia noi, ejaasi bobo ji chances lu ipu lu itelekar. Ijai kona lomar toma ainapeta nu ebaga, ebute Etop Radio kede ainapeta nu egelegela obaga lo, akorakin ne ejaasi apoko ke, anyakakin kwap ne ejaasi ituŋa lu epete Etop Radio. Ikote aisialamikin ituŋa kere lu eminasi atupit Teso toma Teso Express Media. Make sure that you subscribe to Teso Express Media and you share the link so that more other people get the update.